Yang ni pô pơpŭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui Ñu tui anai: Blă gih khăp kơ Kâo, gih amra djă̱ tum tơlơi Kâo pơtă. Hăng Kâo amra rơkâo Ama, Ñu amra brơi kơ gih sa čô Pô Pơgang pơkŏn, kiăng kơ Ñu dŏ tôm gih nanao. Pô jua tơlơi sĭt. Lŏn tơnah ƀu dưi čơkă ôh, yua kơ lŏn tơnah ƀu ƀuh Ñu ôh, ƀu thâo Ñu lơi. Samơ̆ gih thâo Ñu, yua kơ Ñu dŏ tôm gih hăng amăng gih. Kâo ƀu lui gih rit ruai ôh, Kâo amra rai hăng gih. Dŏ biă dơ̆ng, lŏn tơnah ƀu ƀuh Kâo dơ̆ng tah, samơ̆ gih, gih ƀuh Kâo. Yua kơ Kâo hơdip hăng gih amra hơdip mơ̆n. Lơm hrơi anŭn, gih amra thâo Kâo dŏ amăng Ama Kâo, hăng gih dŏ amăng Kâo, Kâo amăng gih. Hlơi hmâo hăng djă̱ tum tơlơi Kâo pơtă, pô anŭn yơh khăp kơ Kâo. Hăng hlơi khăp kơ Kâo, Ama Kâo amra khăp kơ ñu mơ̆n, hăng Kâo amra khăp kơ ñu, hăng Kâo amra pơrơđah Kâo pô kơ ñu. Tơmai tơyŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ tơlơi mơak klă brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang amăng hrơi Khua tal năm bơyan Paskha thŭn A. Ơi Yôhan ruai kơ ƀing ta bruă Yêsu Khua hăng ƀing čuăt tui Ñu ƀơ̆ng huă amăng tlam tuč rơnuč. Ƀing čuăt tui Ñu thâo krăn yơh Yêsu Khua amra tŭ añ jơt tơnap, djai hăng hơdip glaĭ kiăng kơ glaĭ pơ Pô Ama. Hăng gơñu hơning pơngot biă mă, gơñu pơmĭn amăng lăm: Hiư̆m ƀing ta dŏ tôm anai Yêsu Khua dơ̆ng? Blă Ñu nao hĭ. Yêsu Khua Ñu ƀuăn laih, Ñu amra ƀu lui ƀing čuăt tui hơjăn đôč ôh. Ƀu hmâo pô wai lăng pơgang, ƀu hmâo hlơi git gai gơñu ôh. Ñu pơhmư̆ hing hmâo sa tơlơi djru pơkŏn amra rai. Anŭn jing Pô jua tơlơi sĭt, hăng Yêsu Khua Ñu pô amra rai dơ̆ng mơ̆n. Gah anăp bruă anai Yêsu Khua ƀu dŏ rơđah tôm ƀing gơñu dơ̆ng ôh. Ƀing čuăt tui mơ̆n hơning hăng huĭ. Samơ̆ Yêsu Khua pơkơjăp sa tơlơi yôm hloh dơ̆ng, tơlơi pơklep khep tŏng krah Ñu hăng ƀing čuăt tui Ñu. Kơnang ƀơi akha phŭn pran khăp. Pran khăp ƀing čuăt tui kơ Yêsu Khua ngă kơ tơlơi Ñu dŏ sĭt, jing sĭt nik, hăng jing sa tơlơi pơklep khep sĭt. Bruă djă̱ tum tơlơi Yêsu Khua pơtă ngă kông kơ pran khăp ƀing čuăt tui kơ Khua. Blă gih khăp kơ Kâo, gih amra djă̱ tum tơlơi Kâo pơtă. Djă̱ tum tơlơi pơtă či laĭ ngă kông hăng ngă tui tum tơlơi hiăp Yêsu Khua pơtô pơtă. Tơlơi pơtă anai Yêsu Khua ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ tum tơlơi pơtô phiăn hơdip đôč ôh. Samơ̆ jing abih sa jơlan hơdip. Amăng tơlơi mŭt sa hrŏm khăp tôm Ñu. Jơlan hơdip či laĭ mơ̆ng tơlơi pơmĭn bruă ngă nanao djă̱ kru rơđah, jua hăng hrup tơlơi mơak klă. Đah mơ̆ mơ̆ng anŭn ƀing ta dưi pơhiăp tui ơi mơyang Pêtrô amăng tơlơi blŏk tal dua. Pô mơyang bĕ Pô Kristô Khua amăng lăm gih, pơprăp bĕ nanao, đah mơ̆ pơblang kơ djŏp pô tơña gih, pô tơhnal kơ tơlơi gih čang rơmang. Pô mơyang bĕ Pô Kristô Khua amăng lăm gih či laĭ: Lui hĭ ƀing yang sat, lui hĭ djŏp bruă kơnua, djŏp bruă ngă hăng djŏp tơlơi gơñu pơhlŭp. Anŭn jing bruă rĭm čô ƀing ta pơrơđah laih lơm čơkă tŭ kru mơyang pơñu. Tui anŭn lĕ ƀing ta kah mơ̆ jing sĭt nik ƀing pô čuăt tui Yêsu Khua hăng khăp kơ Yêsu Khua djă̱ tum tơlơi Ñu pơtă mơ̆n. Yêsu Khua ƀuăn laih kơ ƀing čuăt tui Ñu: Kâo ƀu lui gih rit ruai ôh. Ñu ƀuăn amra dŏ hrŏm hăng gơñu mơ̆ng bruă brơi Jua Adai, Pô pơgang rai tôm ƀing čuăt tui. Đah mơ̆ wai lăng pơgang gơñu lơ̆m bưp tôm tơlơi tơnap. Jua Adai ăt jing Pô Jua tơlơi sĭt, Ñu amra djă pơkŏng gơñu dŏ amăng tơlơi sĭt Yêsu Khua pơthâo brơi laih kơ gơñu, hăng amra pơgang gơñu mơ̆ng ƀing nai sat păt, hăng mơ̆ng tôm anŏ ruah mă tlĕ lŏn tơnah, yua kơ trư̆ laih pran jua gơñu kơ Yêsu Khua, anŭn ƀu dưi čơkă Pô Jua tơlơi sĭt ôh. Pơgah khul ƀing pơkom pơklaih ƀing mơi, tơyŏng Jrai ta tui Khua Yang Adai ha pih hrŏm, rĭm plơi, rĭm plơi. Pơphun mơ̆ng thun 1988, kar hrơi rơma pluh phrâo. Yua mơ̆ng kơnơ̆ng pưng ai Jua Adai đôč kah mơ̆ dưi pơblang bruă wơ̆t glaĭ tơlơi đaŏ kơtang amăng djŏp kual Gia Lai hăng Kon Tum ta. Ƀing ană Jrai ta yơh jing ƀing pô ngă kông kơ pưng ai prŏng prin Yêsu Khua ƀuăn brơi laih kơ ƀing čuăt tui Ñu. Sĭt biă tơlơi wơ̆t glaĭ hăng tơlơi hơdip ană Jrai ta ngă kông laih kơ lu mơnuih. Yua mơ̆ng bruă čơkă tum gru mơyang, yua mơ̆ng bruă pơplih tơlơi hơdip kơtang, lui hĭ ƀing yang sat, hăng pơplih jơlan hơdip jing ană Kristô Khua yơh. Yua mơ̆ng bruă ană Jrai ta iâu laĭ hur har, tơl Khua brơi pưng ai pă plai kơ ƀing pô duăm ruă. Yua mơ̆ng pưng ai pơklaih mơ̆ng yang sat, hăng yua mơ̆ng bruă sem tuah ƀuh sĭt nik tơlơi hơdip. Tơlơi hiăp ngă kông hơdip anŭn ăt pơlar pă plai truh pơ hrơi anai. Lơ̆m ăt hmâo lu mơnuih tui gưt Khua Adai, yua mơ̆ng gru hơdip hiam ƀing ta. Tơmai tơyŏng kiăng khăp, ta mŭt sa jua tơma sa hrŏm, iâu laĭ rơkâo Yêsu Khua Pô hơdip glaĭ brơi Pô Jua pă plai amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Đah mơ̆ yua mơ̆ng pran kơtang hăng pran khăp Ñu, ƀing ta hơdip tui pưng iâu jak jing ƀing čuăt tui Yêsu Khua amăng lŏn tơnah anai. Ruah mă jơlan hơdip tơlơi mơak klă, đah mơ̆ pơrơđah pran khăp Khua Adai. Ruah mă hơdip ngă kông kơ tơlơi mơak klă hrơi Paskha. Đah mơ̆ ăt pơhmư̆ hing tui mơ̆n kơ ƀing tơmai tơyŏng ka kơnăl Khua Yang Adai ôh. Amen.